ܐܡܝܢ. ܫܡܫܐ، ܚܕܟܡܐ ܥܕܬ̈ܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܓܘ ܥܘܡܪܐ، ܚܕ ܡܢܗ ܒܠܟܐ ܚܙܝܬܘܢ ܐܘܦ ܐܢܬ ܡܘܬܒܐ ܠܗ، ܐܝܓܗ ܕܝܢܐ ܥܒܪܐ ܫܩܠܐ ܨܠܝܒܐ ܡܢ ܓܓܘܠܬܐ، ܚܙܝܬ ܠܗܘܢ ܚܕܟܡܐ ܠܐ ܝܢܐ ܫܩܝܠܐ ܨܠܝܒܐ، ܒܣ ܕܐܬܐ ܗܕܟܐ ܒܬ ܥܒܕ، ܝܢ ܫܝܦ ܠܗ ܐܝܕܗ ܝܢ ܫܝܦ ܠܗ ܐܝܕܗ، ܝܢ ܟܐܦ، ܒܣ ܕܐܬܐ ܗܕܟܐ ܒܢܚܝܪܐ، ܝܢ ܠܐ ܩܝܕ ܨܠܝܒܐ، ܠܐ ܢܫܩ ܠܗ. ܕܐܝܐ ܚܕܟܡܐ، ܚܕ ܓܗܐ ܚܙܝ ܗܘܐ ܠܝ ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ ܙܐ ܗܘܡܙܡ ܗܘܐ ܠܝ ܡܢܗ ܒܚܘܒܐ، ܐܡܪܝ ܩܐܠܝ، ܝܥܢܝ، ܠܐ ܒܢܫܩܐ ܐܬܐ ܠܨܠܝܒܐ ܩܡܘ؟ ܐܝܬ ܬܪܝ ܣܒܒ̈ܐ. ܝܢ ܠܐ ܗܡܢܬ، ܝܥܢܝ ܓܢܓܙܬ. ܐܢ ܐܢܫ̈ܐ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܓܢܓܙ ܡܢ ܫܩܠܬܐ ܕܨܠܝܒܐ، ܝܢ ܡܢ ܫܬܝܬܐ ܡܢ ܟܣܐ، ܕܝܢܐ ܐܡܪܐ ܚܕܟܡܐ، ܚܕ ܥܕܢܐ ܐܡܪܐ ܗܘܐ ܩܐܠܝ، ܗܐ، ܐܚܪ ܕܘܟܬܘܪ ܐܡܝܪܗ ܩܐܠܝ ܐܢ ܚܕ 30 ܓܢܬ̈ܐ ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܡܢ ܥܘܡܪܐ ܟܠܗ ܡܪܝܐ نفس الفيروس. ܟܠܗ ܡܪܝܐ نفس المرض. So ܐܝܐ ܡܥܢܝܐ ܕܝܢܐ ܫܬܝܐ ܡܢ ܟܣܐ، ܚܣ ܠܝ. ܐܝܢܐ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܠܐܟܐ ܡܒܝܢܐ ܗܝܡܢܘܬܐ ܕܒܪܢܫܐ. ܡܢܝ ܝܠܗ، ܐܢܐ ܒܩܪܢ ܒܘܩܪܐ، ܡܢܝ ܝܠܗ ܐܬܝܐ ܟܣ ܡܪܢ ܘܦܠܝܛܐ ܝܠܗ ܡܪܥܢܐ، ܝܢ ܣܩܛ، ܝܢ ܦܠܝܛܐ ܝܠܗ ܣܦܝܩܐ؟ ܡܢܝ ܝܠܗ؟ ܐܢܐ ܝܕܥܢ ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ ܫܡܫܐ ܕܝܬ ܗܘܐ ܠܗ cancer، ܗܠ ܒܥܕܢܐ ܡܚܝܐ ܝܗܘܐ chemo، ܟܘܣܐ ܢܬܝܪܐ ܘܟܠ ܡܢܕܝ. ܗܘܐ ܠܗ ܥܕܢܐ ܕܥܐܕܐ ܕܝܠܕܐ ܗܘܐ، ܒܥܐ ܐܬܝ ܗܘܐ ܠܥܘܡܪܐ، ܚܪܬܐ ܐܡܪܗ ܩܐܠܗ ܕܐܟܝ ܕܐܬ، immune system ܕܝܘܟ ܨܠܝܐ ܝܠܗ، ܘܐܝܬ ܐܢܫ̈ܐ ܟܘܬ ܒܡܪ̈ܥܢܐ ܒܫܩܠܬܐ ܕvirus، ܘܝܕܥܬ ܐܝܓܗ ܕܝܗܒܐ ܐܢܫܐ ܓܘ cancer، ܪܒܐ ܣܢܝ ܐܢ ܩܡ ܗܘܝ ܠܗ pneumonia، التهاب قصبات، ܐܡܪܐ ܩܛܠܐ ܠܗ. ܒܣ ܓܘܘܒ ܠܗ ܦܪܨܘܦܐ ܐܡܝܪܗ ܡܢܝ ܝܠܗ ܐܬܝܐ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܟܣ ܡܫܝܚܐ ܘܦܠܝܛܐ ܝܠܗ ܡܢ ܬܡܐ ܡܪܥܢܐ؟ ܝܢ ܐܢ ܝܕܥ، ܐܡܪܐ ܐܢ ܝܕܥ ܗܘ ܒܪܢܫܐ، ܐܢ ܝܕܥܢ ܒܐܬܝܢ ܐܢܐ ܟܣ ܡܪܢ ܘܛܦܢ ܡܪܥܐ ܘܡܝܬܢ ܒܬܪܗ، ܛܘܒܐ ܣܗܕܘܬܐ ܝܠܗ ܩܐܠܝ، ܣܒܒ ܒܐܬܝܢ ܒܗܝܡܢܘܬܐ ܟܣ ܡܪܢ. ܣܒܒ ܐܝ ܪܙܝܬ ܡܪܢ. ܐܝܢܐ ܒܗܝܡܢܘܬܐ ܐܬܬ ܩܪܒܢܬ ܘܢܫܩܬ ܠܗ ܨܠܝܒܐ، ܠܐ ܛܦܬ ܠܐ virus ܘܠܐ bacteria، ܐܝܢܐ ܝܠܗ ܓܘ ܡܘܚܘܟ، ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܒܕܐܝܢܘܟ ܣܒܒ ܐܝܬܠܘܟ ܫܟܘܬܐ. ܣܒܒ ܫܟܘܬܐ ܕܝܘܟ ܒܕܐܝܢܘܟ. ܣܒܒ ܡܘ ܒܚܫܒܐ ܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܕܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܒܚܙܝܐ، ܒܫܩܠܢ ܦܓܪܐ ܘܕܡܐ ܕܡܪܢ، ܐܝܢܐ ܡܢ ܟܣܐ ܠܐ ܫܬܐ، ܠܐ ܐܚܪ ܟܠܗ ܕܢܐ ܒܫܬܝܐ ܡܢܗ. ܘܒܥܐ ܗܘܐ ܚܕ ܝܘܡܐ ܓܠܝܐ ܦܪܝܚ ܠܗ ܓܘ shot glasses، ܡܬܚ ܠܗ ܩܐܠܗ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܚܣ ܠܝ ܕܡܐ ܕܡܪܢ ܦܐܫ ܦܘܠܝܐ ܒܕܗܝ ܐܘܪܚܐ، ܕܡܣܚܪܐ ܕܝܢܐ ܐܢܝ ܗܘܐ ܠܗܘܢ. ܒܥܝܢ ܐܡܪܢ ܩܐ ܦܪ̈ܓܢܢ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܒܘܫ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܡܕܘܝܢ ܝܠܗ ܒܘܬ ܕܗܝ ܒܟܬܐ ܡܓܪܝܢܬܐ ܕܕܡܐ. ܐܝܡܢ ܕܚܙܐ ܠܗ ܡܪܢ ܘܐܢܫ̈ܐ ܡܪ̈ܙܢܐ، ܠܐ ܟܠܐ ܠܗ، ܕܪܐ ܠܗ ܚܝܠܐ ܠܓܢܗ ܗܠ ܕܩܘܪܒܢܐ ܕܩܪܒ ܫܦܘܠܐ ܠܗ ܠܒܫܬܗ ܘܒܣܡ ܠܗ. ܬܫܥܝܬܐ، ܗܪ ܒܚܕܟܐ ܦܝܫܐ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܘܬܫܥܝܬܐ ܕܐܒܗ̈ܬܢ ܡܕܘܝܢ ܝܢܐ، ܐܒܗ̈ܬܢ ܩܕܝܫ̈ܐ ܡܢ ܠܒܫܬܗ ܫܩܠܝ ܗܘܘ ܡܬܒܝ ܗܘܘ ܒܪܫ ܡܪ̈ܥܢܐ ܒܣܡܝ ܗܘܘ. ܠܐ ܫܟ، ܐܢܫ̈ܐ ܡܪ̈ܥܐ ܒܗܝܡܢܘܬܐ ܩܪܒܢܝ ܗܘܘ ܟܣ ܐܒܗ̈ܬܐ ܩܕܝܫ̈ܐ، ܢܫܩܝ ܗܘܘ ܚܕܟܐ ܦܝܫܐ ܐܩܠܬ̈ܐ، ܢܫܩܝ ܗܘܘ ܠܟܠ ܩܛܥܐ ܕܡܛܝ ܗܘܘ ܥܠܗ، ܕܝܗܘܐ ܚܕ ܣܗܡܐ ܡܢ ܠܒܫܬܐ ܕܗܘ ܦܪܨܘܦܐ ܩܕܝܫܐ. ܠܐ ܫܟ، ܒܣܡܐ ܝܗܘܘ. ܬܫܥܝܬܐ ܕܡܠܟܐ ܩܘܣܛܢܛܝܢܘܣ، ܐܝܡܢ ܕܓܡܥ ܠܗ ܐܒܗ̈ܬܐ ܩܐ ܟܢܘܫܝܐ ܕܢܝܩܝܐ، ܐܡܪܐ ܐܝܡܢ ܕܓܡܥ ܠܗ 318 ܐܒܗ̈ܬܐ، ܚܙܐ ܠܗ ܚܕܟܡܐ ܡܢܝܗܝ ܐܝܢܐ ܦܠܓܘ ܐܢܫ̈ܐ ܝܗܘܘ. ܡܢ ܪܕܘܦܝܐ، ܚܕܟܡܐ ܡܢܝܗܝ ܢܚܝܪ̈ܐ ܦܪ̈ܝܡܐ، ܚܕܟܡܐ ܥܝܢ̈ܐ ܦܠܛܐ، ܚܕܟܡܐ ܢܚܝܪ̈ܐ. ܕܒܝܩ ܠܗ ܨܘܡܐ ܥܓܒܢܬܐ ܩܐ ܩܘܣܛܢܛܝܢܘܣ ܡܠܟܐ، ܡܘ ܥܒܕ ܠܗ؟ ܪܘܦܝ ܠܗ ܬܓܐ ܘܪܘܦܝ ܠܗ ܩܛܝܐ ܘܪܘܦܝ ܠܗ ܠܒܫܬܗ، ܚܫ ܠܗ ܟܦ ܠܗ ܠܚܕ ܚܕ ܡܢ ܕܐܢܝ ܒܢܫܩܐ ܕܘܟܢ̈ܐ ܕܕܪ̈ܒܬܐ. ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܡܫܝܚܐ. ܐܚܢܢ ܐܗܐ ܨܠܝܒܐ ܡܫܝܚܐ ܒܓܢܗ ܦܝܫ ܠܗ ܡܚܝܐ ܥܠܗ. ܡܢ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܕܝܗܘܐ ܐܗܐ ܙܩܝܦܐ ܠܘܛܐ، ܩܡ ܥܒܕ ܠܗ ܩܕܝܫܐ، ܥܠܗ ܡܚܝ ܠܗ ܘܝܠܗ ܒܘܪܟܬܐ ܬܠܝܚ ܥܠ ܨܕܪܢ. ܒܣ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܐܢܐ ܐܢ ܓܢܓܘܙܐ ܝܘܢ، ܠܐ ܢܫܩܢ ܠܗ ܨܠܝܒܐ ܕܡܪܢ، ܒܫܡܢ ܕܐܡܪܢ ܘܚܣ ܠܝ ܕܐܡܪܢ، ܝܥܢܝ ܗܘ ܦܪܨܘܦܐ ܓܢܓܘܙܐ ܝܠܗ ܕܢܫܩ ܠܡܪܢ. ܒܕܐܗܐ ܐܘܪܚܐ. ܡܢ ܦܘܠܚܢܘܟ ܒܝܫܐ، ܘܡܢ ܚܛܝܬܘܟ ܕܝܢܐ ܒܠܟܐ ܡܩܘܚܐ ܝܢܐ ܩܡ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ، ܐܢ ܠܐ ܝܠܗ ܓܢܓܘܙܐ، ܝܢܐ ܒܩܒܠܘܟ ܝܠܗ ܙܐ ܪܙ، ܘܒܥܝ ܠܘܟ ܚܠܐ ܕܦܪܩܬ، ܘܒܥܝ ܠܘܟ. ܚܛܝܬܐ ܕܟܠܗ ܥܠܡܐ، ܚܛܝܬܐ ܡܓܢܓܙܢܬܐ ܕܠܐ ܐܬܝܐ ܠܗܡܙܘܡܐ. ܫܩܝܠܐ ܠܗ ܡܪܢ ܥܠ ܓܢܗ ܘܬܠܝܐ ܠܗ ܥܠ ܙܩܝܦܐ. ܒܣ ܐܚܢܢ ܡܢܝܚ ܕܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܐܢܐ ܝܢ ܐܢܬ ܝܢ ܚܕ ܐܚܪܢܐ ܝܢ ܐܚܪܬܐ ܓܢܓܙܚ ܡܢ ܨܠܝܒܐ، ܠܐ ܢܫܩܚ ܠܗ ܣܒܒ ܪܒܐ ܒܢܫܩܐ ܝܢܐ. ܝܢ ܡܢ ܟܣܐ. ܐܢܐ ܓܘ ܡܬܚܐ ܕܚܝܘܬܝ ܕ40 ܫܢ̈ܐ ܕܥܒܕܢ ܚܠܡܬ ܕܫܡܫܘܬܐ، ܓܘ ܚܝܝ ܠܐ ܝܘܢ ܫܡܝܥܐ ܚܕ ܝܘܡܐ ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ ܩܘܝܠܐ ܝܠܗ ܐܡܝܪܐ ܝܠܗ ܐܢܐ ܛܦܝ ܠܝ ܡܪܥܐ، ܚܣ ܠܝ، ܣܒܒ ܬܡܠ ܫܬܝ ܠܝ ܡܢ ܟܣܐ، ܡܒܝܘܢܐ ܪܒܐ ܫܬܝܐ ܝܘܢ ܦܘܡܐ ܚܕ ܥܕܢܐ. ܗܠ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܠܐ ܝܘܚ ܫܡܝܥܐ. ܒܣ ܩܡܘ ܗܘ ܦܪܨܘܦܐ ܫܩܠ ܚܛܝܬܐ ܥܠ ܓܢܗ؟ ܘܬܡܐ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܥܠܬܐ ܕܬܘܪܩܠܐ، ܘܚܛܝܬܐ ܕܐܢܝ ܦܪ̈ܨܘܦܐ ܙܐ ܒܫܩܠܐ ܝܠܗ ܥܠ ܓܢܗ. ܡܦܫܡܢܬܐ ܝܠܗ ܒܥܝܢ ܐܡܪܢ، ܚܛܝܬܐ ܝܠܗ ܐܢܐ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܒܪܢܫܐ ܕܐܡܪ ܘܫܒܘܩ ܡܢ ܒܕܪܝܐ ܝܠܗ ܝܘܩܪܐ ܕܚܛܝܬܐ ܥܠ ܓܢܗ. ܣܒܒ ܗܘ ܟܣܐ، ܐܝܡܢ ܕܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܘܣܩܐ ܥܠ ܡܕܒܚܐ، ܘܒܗܡܙܡܬܐ ܫܠܝܚܝܬܐ ܕܦܠܛܐ ܡܢ ܦܘܡܐ ܕܟܗܢܐ، ܐܝܡܢ ܕܫܚܠܘܦܐ ܝܠܗ ܗܘ ܚܡܪܐ ܘܡܝܐ ܠܕܡܐ ܕܡܪܢ، ܗܘ ܟܣܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܕܘܟܝܐ. ܟܠ ܦܪܨܘܦܐ ܕܒܫܬܝܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܡܟܦܠܘܢܐ ܗܘ ܫܘܦܐ ܡܘܚܒ̈ܝ. ܗܘ ܟܣܐ ܩܕܝܫܐ ܝܠܗ. ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܐܡܪܢ، ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܐܢ ܚܕ ܐܢܫܐ ܡܪܥܢܐ ܝܠܗ، ܒܫܬܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܕܗܘ ܟܣܐ، ܗܘ ܟܣܐ ܗܪ ܚܡܘܝܐ ܝܠܗ ܗܝ ܕܟܝܘܬܐ. ܣܒܒ ܩܕܝܫܘܬܐ ܠܐ ܐܬܝܐ ܠܬܠܩܐ ܡܢ ܕܗܘ ܟܣܐ. ܚܪܚܐ ܕܕܗܝ، ܗܘ ܐܢܫܐ ܡܪܥܐ ܒܡܗܘܡܢܘܬܐ ܐܝܡܢ ܕܫܬܐ، ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܒܣܝܡܐ. ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܒܣܝܡܐ ܐܢ ܐܝܬ ܠܗ ܗܝܡܢܘܬܐ ܟܡܠ.